El pourcha, el gâte eiet l'bêdot. On avout mettu d'vins ène grande querrette in cras pourcha, ène gâte eiet in mouton. El domestique de l'Alouette dallout les vinde al foire de Mons. Oh, vos pinsez fort bî qu'el cinsier n'avout nin d'mandé leu n-avis. El pourcha, qui s'doutout d'l'affaire, poussout des clameurs eiet des cris à fai accourî sus leus uches tous les gins d'Blaregnies eiet d'Genly. « Pouqué fais-se pareil déluge ? » dist-el domestique au pourcha. « Qu'est-ce qu'i t'faut ? T'as t'panse pleine, t'arloques et' bac comme in salaud, et tu gueules eiet tu t'démènes comme si on t'saquout l'pia jus de t'dos. Ravise tes compagnons d'voyage, i n'd'a nî iun qui souffe in mot. Et au moins, ieusses, on put dire qu'i sont sages. » « Non, c'est des sots ! » dist-el pourcha tout bleu d'colère. « Pasque s'i savinent el fin mot, et s'i s'doutinent qu'on va fai leu n-affaire, i cririnent pus haut qu'des fichaux. Mais l'bêdot pinse qu'on in va rî qu'pou l'tonde et qu'i r'véra quand i s'ra tondu. Turlututu ! El gâte èn' dit rî pasqu'elle compte qu'on l'mène in ville pou traire es' lait. A-t-i des biêtes au monde ! Et après ça, tant mieux pour ieusses si ça est vrai. Mais mi, qui n'est foc bon à m'gnî, despus m'grougnot d'qu'à mes pîds, j'pus crier adieu Blaregnies. Pourtant, on n'put rî m'erprochî. Mais c'est in malheur que tant d'gueulards es' f'rin'tè pinde pou m'gnî du lard. Et j'vourous qu'el diâpe inl'visse el cî qu'a fait l'prumière saucisse. Qu'el cî qui chiqu'ra mes boudins ed'visse co pus cron qu'in liberquin. Qu'el cî qu'assay'ra mes cout'lettes fusse rongî des noires poquettes. Qu'el cî qui gob'ra mes rognons quéisse raide mort d'indigestion. Et qu'i follisse au cî qui m'gnera m'grogne in fourquî pou gratter ses rognes. Et qu'el dernî des tueux d'pourchas quervisse de faim su m'crabouilla, et j'morirai de bon quer in r'cevant l'coup d'coutia. » « Ouais, ouais, tout ça est bel et bon, » dist-el varlet in saquant s'pipe. « Mais si n'c'est nî pou tes gambons, pou tes cout'lettes et pou tes tripes, pou tes rognons, pou tes boudins, pouqué t'el barout-on si belle ? Te v'là comme el curé qui parole pou s'capelle, mais qu'a co mû pour li qu'pou l'bon Dieu et ses saints. » Morale, d'après La Fontaine. À l'prumière vue, l'pourcha parlout comme ène image, mais sans avance pour li, malheureus'mint. Pasque l'pus sage, quand l'mau est sans r'mède et certain, c'est l'cî qui prind l'temps comme i vît, sans s'donner l'peine de réfléchî. L'proverbe èn' dit-i nî qu'i faut vouloir ce qu'on n'put nî impêchî ? Morale, d'après Bosquètia. J'vous wagî que La Fontaine n'a rin dit de çoula, c'est là vouste pourcha.